Hadi, akerdiş şiyayîş çin o. Hadi bernameya kerime. Nê de ma delalî, ma ve xêr, sima rê weşîye wazeme, rindîye wazeme, ma onca meymanîye derime, sima kî eve tim o vînenê, ewro ameyme suka Bîngöl derime. Nê de xo ma delal, rojo şima, demê şima xêr bo, şima ra zî aseno, ê ke sûk de, ê ke şeheran de, welat de, îndî waxtê wisarî yo. Ma vajîme tim û tim her cayê dinya de nika wisar o, waxtê wisarî yo. Ama rindekîya welatê ebe wisarî, rindekîya başqe wa. Ma ke ebe na rindekî, na ebe weşî, bernameyê xo, programê xo, meymanîya xo berdewam keme, se bikerime, mevînderime, rew bi rew şêrime. Concê ma kon weş vina zewjeno, pêxo kon ma şino başqe ca vina nêzewjeno. Peki, dewda şima de keyne çin ê? Dewda şima de keyne çin ê? Keyne zaf ê, begum nikon. La. Kanal Şaş tima sima ser kerd. Tima ser kerd sima. Allah şerefê sima var kero. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharda yeryüzünde o cennetin bağısın. Niye kene? Ti pers ma. Xort niye kene? Encara kar xortino tsin. Karê xortino? Ha, xortino çelmiş. Xort hen kene ya. Sıkıntı erzin tsin. He, sıkıntı sima çi çi yo? Sıkıntı ma her çi olsun. Çi yo vaze ha? Ti çi vaj, zevaj bon. Aha. Kar bon, iş bon. Zev? La. Nê de ma delalî, ma na deqakî kot derime, suka Bîngöl derime, ameyme tika meymanîye derime. Kamcî dewe derime? Nika sima vene ke Çiğdem ti şiya Çewlîg, ti şiya Bîngöl, ama ti kamcî dewe der a? Nî kamîye, nî çikîye verê sima der ê? Ma ameyme dewa Yukarı Tekören vanê ama Takören derime. Dewa Takören de. Xo nas kerdene de ti kam a? Bir tane Gürbüz. Bir tane Gürbüz. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. A kilame zonena. Ya a kilama name tu ya. Hen vajîme, ez kî a kilame to rê zemîl kerd. Seva to mi va. Qebul kerd? Mi weş va? Ê rind. Nika Bir tane. Ma ameyme tika qursê sima o ez vajî. Ma rê hen va, dewijî ma rê hen va. Vake ke tika qursa ma este, keynê ma sonê qurs de eğitim vînenê. Ma jî o semed ra ameyme tayê sima de qesî bikerîme. Qursê sima se kenê? Qursê ma, ma el, el ma çin, in el yapılı, in el, in makina. No pê makina virajîyo. In makina, in wurdemî el. Pê dest virajîyo, nî jî pê dest virajîye. Pê dest virajîye. Na çik a? Pê bije, mîkrofon pê bije. Pê bige ti. Na ewka ez vajî. Balîşna. Yas, balîşna. Ha, na balîşna wa. Na çika xo ya, na jî balîşna wa. A jî balîşna wa. Şala mi kî nêvindena mi ser o. Na kî, na çik a? Çarşafa. Çarşafa ci. Ma ewka ci çin a? Rîyê organî. Yorgan. Rîyê organî ya na? E. Çi weş. Ser yatağ. Serê yatağı yo, çi weş virasto. Kam virasto? Mi virasto. Mîkrofon pê bije. Mi virasto. Allahî to ave dest pawunê to nêkero, to rê xêrlî kero. Muradê xêr to do. Allah. Na çik a? Ana. Meraq kerd. Na secade wa ez vajî. Ya da ma delal na kî secade wa. Onca eynê eve destino xo viraste. Pê morekê viraste. Nî morekî yê pêro? Pê more wala virast. Pê la. E, more wala. Çand roj de sima virazenê qedenenê? Bir tane. Di hefte. Di hefte. Di hefte. Oo, çi weş, çi rind. Na ede kî nîyadîme, na çik a? Ana yastix a. Ama bol weş a. Na pê makîna virasta an jî pê dest? Na bol weş a. Wextê tu Erkut rê ya bimisnî, na bol weş a. Na kam virasta? Wela qurs a. Onca qursîyer viraste. Sima kî vînenê qursîyer kî pê ma der ê, sima rê kî xêrlî vo, Heq muradê xêr sima do, Allahî muradê xêr sima do. Çand telebe estê tika, çand öğrenci estê? 15, 20 estê. 15, 20. 20 telebe yê, öğrenci yê sima îta hem vajîme. Sodranê satê çandî rê de yenê tîya? Saat newid başlî keno. Newid de başlî keno. Çi çax qedîno? Çand rê de qedîno? İki buçuk, diw nîm hîrê. Diw nîm hîrê. Allahî razî bo. Malima sima kam a? İlknur Gündü. İlknur? Gündü. İlknur Gündüz. Ci rê a kî wes û war vo, Allahî tey vo, malima xo kî wizar a. Allahî to ave per pawunê sima nêkero, emegê sima înşallah qewul beno. Ez to ra xatir wazen. Oxir be. Xo de rind nîyade. Bimane. kim vay vay, kevoka reşim vay vay, li ser bana bin bana hurdemişim vay vay. Ez aşiqê Lêlê, çavê reşim vay vay, şker Nê de xo ma delal, bernameyê ma programa berdewam keno. Bingol de, suka Bingol de. Nika lê ma de di dewij estê. Verê dina de kî çik o ma nê pers bikerîme. Şima xêr amê. Xêr mîyan de. Mîno çik o? Ena argu da. Argu da. Bi tirkî vanê çi? Yonca. Yonca wa. He. Şima nê danê çi? Ma dan guerkun. Guerkun? Guelik. Guelika, ha, tamam. Danê heywana, tamam. Xo bide naskerdene. Ez Zülküf. Zülküf. Evet. Ti? Ayhan. Ayhan. Doğru ne danışımını? Binde nika doğru en attı ti. Tamam. Ocak ağacı. Tamam. Nika. Biraz Zülküf. Ya, ser goşu to pero. Abi, demo sarı çum mara maşi dar ma işlet. He. La. Ti vana ki yani qeyde dew nyaneno. La, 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 qeyde dew zaten zor abi. He. En genç mas pör telef bi. Telef bî? Tabii. Wey. Başta yo dewij ma Wahedîn est. He. Abi zaf mağdur, ma bizewij. Zaf mağdur. Ma, ma bizewij. Wazena bizewij no. Nizewij o nîz. Qey, qey nizewij no? E, wala nizuna. Gönce ma kon weş vina zewjeno. He. Pek kon ma şunu başlıca vina nizewjeno. Peki, dewda şima di keyne çinê? He? Dewda şima di keyne çinê? Keyne zave begum nikun. Begum nikun. La? Canê de weş bo. Peki nê birayî nas bikerîme? Ayhan. Nas kerde. Ayhan. Ayhan. Ti kama çi kesa, se kena tîya de? Wallahî ma zî dewij o, ma îş dew kenî. Karê dew kenî? Zumus, umnu ma tevera xebitîn. Tevera xebitîn. Ez zumus. Amnon şuna kotî xebitîn? Ez ma şoförlük kenî, emele înşaat, înşaat. Emele înşaat kenî. Mesela kamcî suk şon şima? Genellikle ma çi de, çan sera ma Çolîg de xebitîn. Çolîg de xebitîn. Hatta de ma çan sera de ma Îstanbul çi, Batıra kenî. Kotî Îstanbul de xebitîn? Îstanbul ez ha, ma Halkalı xebitîn. Halkalı. Peki Îstanbul ra hes kena? Weş o Îstanbul? Bol o? Weş o. Îstanbul weş o ya, her kes memleketî weş. Memleketî hes ken. Tabii ki yani memleketi herkes, herkes Îstanbul weş tabii. Yani deniz ve manzara çi daha weş Îstanbul zeytî. Ti zewejî ya? Nê, ma azab. Ti kî azab a? E. Zülküf, ti? Ez zewejîyo. Ti zewejî ya? E. Doman qeç estî? Nê. Çinê? Cadir o. Cadir ona. Canê tu weş bo. Xêrî ser ma vajîme. Xêrî ser. Allah Homay domana dano to, kena pîl. Amîn. Eki wayirtî to kenê. Peki, tîya ra ma vajîme, tîya ra mesajê xo, ma vajîme şar rê, eki ma sêr kenê. Se vana? Piyonî sulum kano, emanet Allah. En gencû mariz Allah qeder ko xêr akor. Allah Allah. Allah yardımcı ma piyorin bi. Çima ser, başta zaval mir. Ayhan, ti se vana, ti kî vatena xo vaji. Vay se, ez piyorin sulum kano. O vay se, wallahî, eke genellikle tirana çi vaj, dewij ma, yani, genci, ti gunen ce piyor, ha, boş. Boş, tamam. Yani, ki tişe başa dewan, ti vînen, yani. Allah îna de wayir bi, ma vajî. Amîn, amîn de. Genellikle vana axuru bixeyt, batali ol, ya, merim yo çi meşgul, bir işi meşgul, zaf ol. Hani, her türlü pisliğe merim dürşen. Ola o ina başta ay gad biri ma yine son ken. Ay ma vînen. Şima ser selam, şima, to şima nima ser. Eyvallah. Ez xatir xo wazan şima ra. Allah îsmet şima de bo. Kar gurê şima raşt bêro. Bimanê weşîye de. Hadi xatir şima. He, Çiğdem ama. Vallahi, gelip ama qinal şaşırttım. Qinal şaşırttım, asma sirke. Tim ha sêr ken, isma, Allah şeref isma var kero. Qirta sekena, durum te zehmet. Ela hem dî tu ma, kurum cata şinasim, ma şirî îca vînêrina. Ha, ti mucor ra dîye, ti vake ki şêr lê Çiğdem ya. Valla şêr şêr, xêr ama. Pay nora sarê çimunê mi ser. Allah razî bu. Çi rindeka, çi rîya paka, temiza. Çita to weşa, to bi xo weşa. Qirbane ya, Allah razî. Mehmet Dilşawa. Dilşa Gültekin. Çi? Dilşa Gültekin. Çi? Name, name xo? Name mi Dilşa. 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 Dilê mi. Dilê mi, dilê mi sevda. Mine bu delay tore benda. La, yo laj mino ha Îstanbul do, yo vê mina, yo tarri mina nehira. Nê tutê xwir silom kena, laj xwir silom kena, vê xwir silom kena, lewna yin çimi. E, birê monî ya Îngîltere, Hollanda de yin, ehend çin uca uca nîşin, ya nîzin ehend, şin heta uca z. Hatta Îngîltere, hatta Hollanda, eyvallah, hatta Almanya, hatta Fransa, dîna de çand dugelî estê, dîna de ka çandî sûkî estê, têdîne rê vengê ma sono. Hesal hedî birê xwir silom kena, miqedesa vê xwir silom kena, lewna yinî, qijon yinî, piyorunir silom kena. Yinî emanet Allah, Allah saat weş bi ci. Wa yinî pêronî uca de pêronî silom kena yinî. Nika nîyadoxê ma yê delalî, vanê ke sima nika xo bi xo vanê ke îşte selam kelam raştî kî, însanê dewe, însanê sûk, bêrîya jüvîn kenê. Keseta jüvînî oncenê. No program de kî mîkrofon kamera de. Kanal 6 daîmî te, ez kurmi ça. Tira hes ken daîmî ya se Tirkî mi hendik çin ya. Xo Kanal 6 sêr kena. Dilemiş kenê. Çirin. Ez ses we şun, gurdan we otir ha yid ver, hat tu şun. Mala Ayşe beni. Şun sêr kena. Eyvallah. Allah sima rê sitar bo, sitar bo. Îngîltere kî belkî ma selamî rusna. Her kes rê ma selamî rusna. Sarê çimna ser, Allah razî. Dile dile. Dilşah. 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 Zaza ma vun, Zaza ma vun Dile. Tirkî mi Dilşah. Dilê mi, dilê mi, dilê mi sevda ya. Yerim var şu zerre yo şişe çay çî bigerin ama. Şima non çî mi wo qirbun. Ma qewaltîya ho kerda, ma nona ho werda ama ez söz dan to, ti ma rê çay hazir ke. De bê, heya, ca bê ma çekîmê ho bikerîme, bêrîme çêt keyê to de şuşe çayê to bisime. Sarê çim, mistene, Allah razî. Ti nika bivoze so çay hazir ke. Bane bubun mun. Kamcî? Nawa. Aha. Nika sona ma rê çay kena hazir. Hay. Bi so çay hazir. Ya, bi so çay hazir. Hay. Ele keyne gira gira, keyne boka navçadra, keyne natin babu bira, babu bira şêrî bira, keyne keyne wala mi. Nîyadoxê ma ercayî, ma dew derîme, meymanîya ma dewam kena. Nika oncîya lê ma de domanê dewe estê, tayê kî serd o, arê do ci, mekteb ra vejî, şîyê çênê xo, nonê xo werdo, nika kî şino mekteb herhalde ma vajîme. Nika înan nas bikerîme. Bira, namê xo vana ma rê? Musa. Namê xo nêzano. Namê tu çiço? Hey? Ben bir şey bilmiyorum ha. Vano ez tawa nêzana. Tamam, nê birayî ra pers kerîme. Namê to? Ömer. Çand serî ya Ömer? Ti çand serî ya? 8. He, 8 serî ya. Mekteb şona çandine? Yo. Yo. Şona yew. He, yo. Maşallah. Wayê to? Büşra Nur. Büşra Nur. Ti şona çandine? Sekiz. Sekiz. Şona heştine. Çand serî ya? Ez vajî doman ma rind fam nêkenê, kenê têwerte ra ez. Kaç yaşındasın? Aha, ti dîyo. Namê to çiço? Zehra. Zehra. Ti dîyo Zehra ma rind fam kena, înî yo Zehra? Zehra, vanê ki vengê to zaf weş o. Hala ma rê jû deyre vaje. He. Hala vaj, jû deyre vaje. Kilame vaj. Kilame, kilame Tirkî, hereke ti vake ya. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar. Tamam, tu eşke. Heh, mîkrofon. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar, neyleyin? Dinleyin derdini dağlar, söyleyin. O yardan bir haber verin, öleyim. Valla valla öleyim, billa billa öleyim, valla valla. Öleyim valla valla, înî yo? Weş war bi Zehra. Nika bira Muhammed. Ti vake, öğretmenî ceza dê ma, vake hevala rê, embaza rê çikolata cême. Înî yo? E. Çira semed, semed çira ceza dê şima, hala qal bike? Înanê mi konuşturmuş kerd. Ti konuşturmuş kerda? E. Kuş ki. Peki. Ti qesey kerdin yo? Miyonê dersî de qesey kerd, he? Öğretmenî ceza dê to. E. Hama na ceza de zaf giran nîya yani, nîyo? E. He? Yani peki perê to esto şima nîya çikolata cênî? E, he? Est. Çiqa perê to esto? 1 milyon. 1 milyon? E. Yew milyon to esto? Ebi yew milyon çî nêno ya? Yo, yo. E tamam, yew milyon. Tamam, mi fam kerd ama ebi yew milyon çikolata nîna ke. Çikolata pahalı ya yani. Yo. E, yeno? 250. E, tamam. Muhammed, vengê to ki vanê weş, to ki ma rê yew kilame vaje. Kamcî kilam vana? Ilgaz ana. Heh, vaje Ilgaz ana. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharda yeryüzünde o cennetin bağısın. Baharda yeryüzünde o cennetin bağısın. Yükseklerden akıyor ne güzel berrak sular. Yükseklerden akıyor ne güzel berrak sular. Bu kadar. O kadar. He. Hendek kizan henî yo. Peki, weş war be. Zaf serd o, hetê ra va yeno, zaf mecemedî, ez zaf zaf teşekkür kerin şima rê. Şima kî nîya kamera de nîya de destê xo nîya bihejnê. Lekeynê, lekeynê giran giran, keyke o kana bi çadra. Lekeynê, lekeynê giran giran, keyke o kana. Qarîno nika, no çira qarîno? Ey. Bana de haydi pers ke. E, ti çi ben yerz la toy çini ki? Tava çino? Nê? Çira tava çino? E, toy ne? Ti zilêkê gurete xo dest niya keno. Bide, bide ala, bide, bide, bide. Enzer ala, çimo, gencino. Te, işte gencino. Ala pê bige. Niya keno. Yavaş, yavaş se. Niya keno. Te pers ma te. Xort niya kenê. Namê xo vaze. Namê mi Subhi yo. Çi? Xort. Subhi. Encara kar xortuno tsin. Karê xortuno? Ha, xortuno çermiş. Xort hen kenê ya. Te sıkıntı erzin tsin. Ha, sıkıntıya sima çi çi yo? Sıkıntı ma her çi olsun. Çi yo vaze ha? Ti çi vaj, zewac bon. Aha. Ha, kar bon, îş bon. Zev. La. Îla îla kar vo, îş vo. Zewec beno, qe meterse. Ela ma işte ters. Beno, beno, beno. Ters ma o işte. Ha. Ters ma o. Waştiya to esta? Nê, waştiya mi çinya. Çinya? Nê. Çinya. Yo, xêre bivîne. Ma bun cala, inka mi sırrı çinya, ma ne esker ama, acele çin. Esker de ama. Ma mi çin xo niki. Kot eskerî ho kerde? Mi eskerî xo Aydın de kerd. Aydın de kerd. Ca de weş de kerde ya. Ê, îja weş. Ha, weş bî. Ê. Aydın weş o, ha, siqa de weş a. Ê, îja weş bî. Ha, weş bî. Êrin. Peki nasıl bir kelime? Bir şey sıraya tuya. Namê mi Alî. Alî, se kena, wes a, rind a? Alî, ti çi îş kena, wanena, gurwena, dewe de geyrena, çi kena? Seke maşallah, şim masun tepişnên. Ma piknik xo kên. Maşallah, maşallah. Eyvallah. Ma ina şimîn duar yên. O, Alî, nêwanena Alî, nêgurîna? Nê, ma şin eskerîn do, ders vermame. İnşallah, cao de weş, cao de rind to rê vejîno. İnşallah. Son, ay, komando, peri komando Alî. E, şima qorî kena, şima musa. Ma qorî kena, inşallah. İnşallah. Allah to rê sitar vo. Amin, Allah razı olsun. Xeyr weşîye so, eskeriya ho bike, bê birese ma û piyê xo. İnşallah. Allah razı olsun. Ez to rê duya ken, ez to rê minete ken. Ha? Waştiya to esta Alî? Ti nika sona esker, waştiya ta manena. Waştiya mi bî, qediya. Sima jûvîn ca verda. Eyvallah. Bîye ca. Eyvallah. Ti so eskeriya ho bike, gurwe ho, karê ho bijê xo dest, zewez onca beno Alî. Ti hona qiskek a. Werdek a. Nê, nê, çordek a ama. Uy Alî, destê to rê se bi qida? Çênebîyo. Mase tepişt. Mase tepişt. Mase tepişt kişte xo do sinci. Maşallah, maşallah. De haydi, Alî. To rê oxirê xeyr vo birayê. Bê lew to ra nê, ti sona eskerîye. Allahî to de vo, to rê sitar vo. Supî. Ala reyna, o qeyda piro de, o qeyda onca piro de şêrî. Nîya. Nîya nêbî. Ez karê to cênso xo di to de sira. De haydi bimane weşîye de. Xatir be sima. Bingwel bî û qe şaşî teber, derd ma bî zaf ero sebeba. Colike bî û qe şaşî teber, derd ma bî zaf ero sebeba. Baba Bingwel. Deza, xêr ama. Xêr mendî babê, şima zî xêr ûmey. Xêr mîyan de me. Se kenî, rahat ê, baş, dinc ey? Allah razî. Durum şima senî, şima zî baş? Allah razî bi, ma kî baş îme, rind îme, hol îme. Eyvallah. Tiya Bîngol de vanê hol îme, hînî yo? Eyvallah, Allah razî. Ma kî na saet o hol îme, ma vajîme. Tu nas bikerîme, xo bide naskerdene. Nîme mi Elî. Elî. Ma îta ra, ma Çolîg ra yî. Çolîg ra wa. E. Pekî Elî, soyadê Elî çin o? Elî Gunçe. Elî Gunçe. Dewê ma wa. Dewa şima wa, tamam. E. Ma zam dewa şima. E. Bira Elî, nika ez vajî Elî çi kar keno, çi gurîyeno? Wellahî ma ser kamyona xebitîyen. Ma winen heywon. Kamyon xebitîyen. Ma winen heywonê xwu. Heywan weyî kena. E, ma winen arazî. Rençberîn kena. Rençberî ma kena. Ma xelê rumên. Xelê rumên. E, ma xelê çînên o. Heyat senîn o, îta? Heyat, çok şükür. Memnun. Îna se ma memnun. He. Çok şükür. Ê ke tever de Bîngol, Çewlîg terk kerde şîyê tever. Evet. Gurbete, xerîbîye. Qayîl a venga dîna dana bêrê tîya reyna memleketê xo de Wele qayîl ê. Qayîl ê, nîyo? Qayîl ê, wele qayîl ê. Bira Elî çand serrî yo? Wele ez 23. 23 serrî ya? Ey. Maşallah. Ey. Ti bol genc asena ya. Nê wele ez bîya ya. Por no, por nêmenda. Kerdo sipî şîyo. Ey, wele por bê sipî. Çira Elî? Bêrê, wele îna heyat. Derdê to esto Elî? Derd, wele derd her kes est. Homa derd medero ma vajîme. Amîn, amîn. Ama yanî, porê to kî na yaş de bîyo sipî şîyo. Ê wele ma bî pîl. Bî pîl. Emer şi. Elî bira, zewaj esto? Nê wele ma ezebî bêkî. Hona şîna ezeb? E. Çuwa zewejîna? Wele nasîb, nasîb. Nasîb. Qismet, qeder. Qismet, tabî. He. Pekî vajîme Elî ta Çewlîg ra, Bîngol ra vejîyo şîyo tever de, gurbetî de? Îstanbul, Van. Ma Van de xebitî ser kamyona. He, ma gêrey. Gêra. He. Çi dî pekî ti yanî? Wele tever de çi weş o? Tever, ti wele memleket weş o zî tever. Memleket weş o. He. Nîyo. Yanî çîyê hurinda memleket nêceno. Aynen o tîra. Nîyo. Aynen o tîra. Bira Elî, pekî na dem de nika se kena, tala mîyonê dew de nîya xo rê gêrena? Ma mîyon dewa xo rê gêren, ma zamûnî bên. Pê zaman we bivîya. Zaman derbaz bo. Ha, aynen. Pekî genc, xortî, ciwanî azeb dewe bol ê? Ê, wele zaf ê. Ê, zaf ê. Ê, wele zaf. Pekî ma nika şîme, nafa kî înan de qal bikerîme. Ê, wele. Ê, şîme ley dîna. Beno? Beno. Ê de hadi. Hadi ma şîme. Ê. No qeydî çik o tu vana? Çêda mi, davî ma, çêda mi. Bejna xo derge bo. Aynen. Nîyo. Çi yo tu bazı xirine ya. Yedim ki ne geldi? Oo. Zon de bejna. Tabii, tabii. Niye geliyor? Ora munda hastaneydi. Peki, Tivo Sumare. Ve hadi bakalım. Çi halo, çi demo. Allah. Raya to akerdiye, va sona kotî? Ma xeftîyenî. Kotî xeftîyenî ti? Çi îş kerdin uca? Ma gübre erzin, gübre. Gübre erzene hêga. Hı hı. Endî waxtê hêgayî yo. E. Senê gübre vi sima estêne ci? Hol, hol. Durumê şima hol? Hol, hol. Namê to yo xêr? Saim. Saim, çima ser, sarî ser. Evet. Bravo delal. Tiya dewe de çi esto, çi çin o? Hol o, hol o. Sima key ewk nanê de, yanî çîmî dan nanê de, bostan nanê de, hêga dan nanê de? Ma xelewa wext ma toy nêrime. Xelê wext hona nîyamo? Hı. Çi wext, çand rojî, an jî çand mengî esta? Hamo, 8. ay. Oo! He. Maşallah, maşallah. Xeylê ramenê sima? E. Xeylê cayê sima esto, erdê sima esto? Gorê ma esto. Gorê sima esto. Mangayê gayê mayê. Ne, çin ê? Ay, ay mi çin ê. E, çira? Ma çin ê? Wala, wala ay ma çin. Hes nêkena cira? Dew de, dew de say mi çin. He. Wa mi se kena, keye de ra? He. Nan kena hazir to rê? Mahê Bingöl et. Ha, wa mi Bingöl de ra. Aha Bingöl. Tika dewa sima wa. Ha, ha, dewa. Çirin, çirin, çi weş. Ya, darê meyve estê sima de? E, ma de est. Çi esta? Say estê? Say estê, her meyve est. Yew çi esta? Say estê. Qayisî, şeftalî. Murî, mişmiş. He. Şeftalî mişmiş vanê, vanê mişmiş. He, mişmiş, he. He. Zef? E, wala o. Bravo delal, Saim vî namê to heya? Evet. Bravo Saim. Kamcî sanatkar ra, kamcî kilamû ra bol has keno? Wela ez kilamû ra nêzûna. Nê, nê, ti mevaze. Ha. Ti kilam mevaze mi rê. Hı hı. Yanî ewk, kamcî sanatçî ra has kena, ew vengê ci to rê weş yeno? Ez zaf kulak asmış nêkena. Kulak asmış nêkena. Ne. Vana, uza de vazî şêrî mi rê. Wela axur xeftîn, ma xeftîyenî, ma îş kena. Birayê mi Saîm vano ke yî uza de ho rê deyrê xo bikerê, mi rê çi se vane. Ez goşdarîye ken. Ha. Hin vana ya. Rind kena, rind kena. Şima ça ra yenê, xêr a? Ma ça ra yeme, xêr a, TRT 6 ra yeme. Ez zûna, şima sêr ken. Sinasna, ti ma sinasna. Allah şerefê to var kero. Allah razı olsun. Nika milet tede merdemê sima tîya rê? Dewe der ê. Merdemê sima dewe der ê. E, dewe der ê. Tever de kesê sima esto? Tever de dîşil ke çin ê, la îtya de. Sûk de est, Bîngolî de est, Kencî de est. E ya. Ti şîya to a dış dewletu? Nêşîya. Nêşîya. E, nêşîya. Wazena şêrê? Ne, wela mi rê tîya wela. Nêwazena. Ne, nêwazena. Ti vana ke weşê mi, yanî weşê mi sono dewa mi. E, mi rê tîya weş. Welatê mi tîya weş. Ha, weşê mi, tabî. Welatê mi weş. Memleket ma weş e. Memleket, hewa memleketî, erdê memleketî, tabî, tabî, werdê memleketî, tabî, qatix îta doğal o, meyve tîya doğal o, hemû çî tîya doğal o. Sûk de çi esta, an jî dış dewletî de çi esta. Qe çîyêkî çin a. Dış dewleta nêşîya, nêzûna. Meso. Meso. Nêzûna. Welatê xo ca meverde. Se bikerîme? Hata o zor mi bena, tey şêrîme, pîya şêrîme. De haydî şêrîme, bireme bireme. De haydî ma şirê. Hadi. Aha, vinde, vinde. Aha, nîya vinderê. Çitur? Erd gina. Nê, nê, erd nêgina. Ez nîya erd mor ben bela. Nê, nê, nê. Wey, vana ke ti ke erd ro gina ma rê bena bela. Bo, bo, bo. Bela sarê ma heya. De haydi. Deza. Baş. Se kenê? Hol ê? Hol, Allah razı, teşekkür ken. Senin keyfin. Şikir ki rind a, Allah razı bo. Allah razı bo, ma hol me. Nika ma kamcî dew der îme? Dew de, namê dew de şima çiç o? Namê dew ma, eskî namê Takolon. Manayê xo çik o? Manayê xo Takolon herhalde keçi üzerinde bu. Bizî, biza ser. He, bizun ser. He, bizun ser hîn vato. Yanî îta ma vajîme o zaman mintiqa o rençberîn ya. Rençberî ya. Coka hîn vato. Hayvancılığı, he. Peki, çima ser. Peki ti kam a, xo bide naskerdene deza? Ez Mehmet Sidik a. Mehmet Sidik. Ez îtya ra wa. Na dew de ra wa? Na dew de ra wa. Emrê to na dew de derbaz bî? Bütün emir mi na dew, yanî new des serre tevera menda. Kotî menda tever de? Ez Almanya, İngiltere de menda. Almanya de. Aha, ya ma kotî şome, îlla nê zazayê ma gurbetê de ma vajîme şîyê. Înan de ez îk wazen eke şî Almanya, nika almankî mi esto. Ez îk îşte nîya şenik şenik pers ken almankî. To vîr de esto almankî? Ne, îngilizce zûna. Îngilizce zûna. Ez îk îngilizce nêzan, ma se bikerîme nika, ama ma zonê xo qal bikerîme. Zonê xo qal bikerîme. Peki deza, dew de xo ra memnun a, ma vajîme derd, sıkıntı, tengasîye çîyê esto dew de şima de? Ya, dew ma yanî hol a, normal, normal. Hol a. Nika ma genca de qal kerd, va ke mîyonê dewa ma, rayê dewa ma partî nîyê. Cade dewa ma partî bakımından, devlet bakımından bile ki çin ya, înşallah ayîzim serrîna ke devlet înşallah ma vajîme, xeyrîye ser. Havaalanı kota de înşallah mecbur. Havaalanı eno viraştene, nîyo? Viraşta. Ma vajîme nika eke havaalanı ame viraştene, dew de şima bena turizm. Îlla ki. Hînî yo? Îndî îtya ra ma vajîme, kam esto êno derbaz beno şono? Tabî. Beno yanî. Peki tîya ra mesajê to esto? Eke tever de ma sêr kenî. Înan rê se vana? Pêronî silom kena. Pêronî silom kena. Sağ olun, silom mi tîya ra heta uca pêronî. Peki, ez kî zaf zaf teşekkür xo kerd to rê. Bimane weşîye de, Allah şima de bo tim. Homa şima de bo tim. Colik bî û qeşaş tever, derd ma bî zaf erro sebeba. Bak bak bîngwel heme amîyo ca, bak bak bîngwel heme amîyo ca. Çirvîla, çirvîla, çirvîla wena. Çirvîla, çirvîla, çirvîla wena. Çîza vîza nîzana, çirvîla wena. Çîza vîza nîzana, çirvîla wena. Çirvî, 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 çirvîla wena. Genco, xortene. Sima kot ra yenê? Merhaba sima rê jî. Merhaba to rê jî. Bêrê tîya nahet, bêrê leyê mi. Kot ra yenê? Bê, bê, meso, bê qisey bikerîme. Şêrîme. Bêrê, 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 bêrê. Nika gina wero ha. Tamam, tiya vinderîme, tiya vinderîme, bê leyê mi. O giran o. Ha? Giran a. Nê, nê. Ala bide nîyadê. Pê bigê. Uy, xebetîyo lazek. Û giran a yaw. Kot ra yena? Ha, baxçe ra. Baxçe ra yena, o rema şî ha. O xêrsiz rema şî. Namê to çik çi yo? Ha, Abdullah. Abdullah. Ha. Maf bîya yaw. Wele de menda. Çamure de menda. Oxir bo bira. So, so, oxir bo. Abdullah, çand serrî ya tu? 15. 15 ziwanê ma de se vano, çitur vajîno? 15. Ha? 15 ser de ra ti. Sona mektev? Nê, açık öğretim. Maşallah, mektev ca verdo. Nika kî sono hêga de gurîno. Nîya to rê rind o no qeyda? Ha? Nê. Nîya ci ra has kena? Nê. Ti çira mektevê xo nêqedena? Ma nûna. Ez vajî derdê zewec te gureto. Ti rew zewejîna ez vajî. Nê. Rew mezewejîye. Tamam Abdullah. Tamam. Vake ke vengê Abdullahî weş o. Ha? Vengê Abdullahî bol weş o vake. Nê. Weş nîyo? Kama ma xapite? Nê, wele weş nîyo. Weş nîyo? Nê. Vengê mi jî weş nîyo, vengê to kî weş nîyo. Boş ver, ma derê nêkeme. Abdullah, çi wazena? He? Yanî weşîya ho de, heyatê ho de çi wazena? Çi wazena? Îşte nêwazena, ya çîz. Qe çîyê nêwazena. Tim a tim nîya dewe de vinderî, hêga de ardê bigurîyo vana ya. Îş. Şêrî mal. Îş wazena, îş. Sene îş wazena. Yo îşo weş. Îşo weş ama çitur weş? Sene îş, sene kar? Ha? Yağcı. Çi? Yağcı. Er yağcı çik o? Ay kemçun. Ay kemçun. Kepçe. Po, ero to xapnene, yağcı mebe. Po, po, po. Dewij to rê hên vanê, to xapnene, xapnene, xapnene ha. Ha, Abdullah? Ha? Zewna kar vaze. Çita vaj? Zewna îş vaze ha, yağcı nêbeno. Ha? Yağcı nêbeno. Ez ey qebul nêken. Porê to kam birno? Ha? Porê to kam cira kerd? Yo cîrun. Yo cîran? Dewe de cira kerd. O berber o? Normal. Normal. Pê çinay birna? Makîna. Pê makîna nîya rrrr nîya kerdîya? Ha, deza to a? Ha? Sarê to deza? E. Nê, nê, nê. Ero nêdeza, nêdeza. Pê ney ti se kerdêne? He? A pê ney. Na çik a? A pê piştex dunarê çöp. Çitur, ala vinde. Anîya. Anîya? E. Anîya. E. Namê naye çik a? He? Namê naye. Dirmix. Dirmix a? E. Namê da? Huye. Huya? E. Zengen, zengen esta, zengenê sima? Zenge çi? Zenge çin a? Zengene çin a? Esta. Kopya danê to, ti jî cevabê mi dana ya. Abdullah, hem beno. De haydi şêrîme, şêrîme. Ti sorra xo, vatena to esta, keştê çiyê vana? Ha? Keştê çiyê vana? Nê. Keştê çiyê nêvana? Mi rê çiyê vana? Nê. Ti mi sirasnena? Ha? Ti mi sirasnena? E. Ça ra sirasnena? Kot ra? TRT 6. Ya, de haydi. Abdullah bigê, ez lew to ra nî. Oxirê xeyr va to rê, Allah qewete bidero to. Mektebê ho biqedene ha to kise. Weş ma bî weşk hak manî men, non ma bî weşk ron manî men, sac ma bî kif piyonz manî men, çirvilla wazena ero sebena. Bingwel bî qe şaşî teber, derd ma bî zaf ero sebena. Coleke bî qe şaşî teber, derd ma bî zaf ero sebena. Bak bak bingwel heme amîyo ca, bak bak bingwel heme amîyo ca. Çirvilla, çirvilla, çirvilla wena. Çirvilla, çirvilla, çirvilla wena. Çîza vîza nîzana, çirvilla wena. Apacî. Xêr ama. Xêr mîyan de bî. Se kenî, rehet ê? Ol, weş, şima se kenî? Şikir ki weş ê, Allah razî bo. Ma weş me. Ma weş me, ma wazeme weşîya şima, seba şima ra gêreme nîya welat. Şima weş î, ma zî weş î. Allah razî bo, Allah razî bo. Allah şeref to var kero. Nika ti kam a, ma ti nas bikerîme. Ez, nomê mi Mehmet Sadiq a. Mehmet Sadiq. Eşya Hec, mi ra win Hec Sadiq. Çima ser, Allah qebul kero, Heq qebul kero ma vajîme. Amîn. Xizmeta to, duayê to, nimajê to. Nika, Ap Hecî, Mehmet Sadiq. Mehmet Sadiq. Çima ser. Peki, Ap Hecî çand serrî yo? Ez 73. 73 ya. Ti va ke ez hem kurmancî qal ken hem zazakî qal ken. Çi rind. Peki kurmancî se musa, kot musa? Kurmancî pês mi bi, ez kuê Bingol ya bîya. He. Ma gêrên Karlıova. Tucar bîya ti, înî yo? Ez şura, ez tucarî zî mi kera, mi pes iz ko weyî. 40 serre mi pes ko weyî. 40 serre. He. Maşallah, maşallah. En çî bî, 91 mi pes vet. Pes 91 de ca verda. He. Nîyo? 91. Peki nika se kena? Enke wela ma îhtîya de ma çiftçilixî kena. He. O çiftçilixî de zî heq gübre xwu û heq citê xwu ma nîvejên. Zê verê coy nîyo, nîyo, ne, zê verê coy. Zê ver nîyo yanî. Ne. Ma vajîme simer, pero, ervayo. Ya öyle simer pey vay, vay, vay nîyo. Ça vayo? He. Cit vaya, gübre vayo. Gübre vayo. Gübre daha vayo, cit daha vaya. Mazut vayo. Mazut vayo. Na mazut vay, mazut vay be, îne sebon. Her çî vayo ama çî ercan çin o. La. Înî yo? Xele ercan. Na xele ercan, xele kîlî 500 kağıt, 500 kağıt. Raşta, raşta, zê vatanetîya. Na înenî yo? Allah emro derg, emro xeyr, emro weş bido. Ege şima enê kumcî, enê Diyarbek? Nê, ez Varto ra wa. Varto. He, Varto şima ra nêzî yo. Varto ya. La Varto Zaza çay est. Zaza Varto bol estê. Kumca zî. Qe nêeşno? Kumca Varto, kum yok derdi. Varto neme û cû Zaza o. E, Zaza, zerrê Varto rayte. Zerrê Vartoyî ki estê, dewanê, dewdanê Vartoyî ki Zaza. Tu kum yo dew re? Ez Îskender a. Îskender a, ha, tamam. Îskender. He. Hetê Keralixî. E. Zana, ta şîya? E, ez şîya Varto. Şîya Varto, nîyo? E. Uca Zazayî zaf ê, bol ê. E, est, est, estê. Kurmancî qisey kên, zafîye Kurmancî. Çima ser, mesajê to esto tîya ra? Ne oğlum, mesaj o. Allah selametî bid, çima xeyr ûme, selamet ûme. Çima ser, weş û war be, Allah weş û war be şima. Yalnız enê ma îtya Bingol zaten yo xelo. Xele berî çin o, awiz mazut vayo, ekin çin o, ekin serre diyese hendê ki pes çin o, heywan çin o. Yardımî, ek dur wa yardımî bid çiftçî. Tamam, îşte tîya ra vengê xo birişnê xizmetkarî ma vajim, vazîfedarî ê. Ê gereke no hal bikerê ma, hînî yo? Heh, ma kî no vengê to, qesê to guret. Tamam. Ez ê xatirê xo wazen, dest xo bidime. Sarî çimû ser. Duman û weşîye de, Allah şima de bo. Hadi oxir bo. Hadi. Zonê ma o. O senî zonê ma? Verg merg estê. Verg zaf ê, naze. Didit kayke mare. Na çik a? Na baston a? Şemsiye ya. Na şey. Verg ma al bir. Saetê vîyarîye, waxt derbaz bî. Waxt qedîya, bernameyê kî qedîya, ma kî îndî ewro xatirê xo ewren onca wazeme, meşta tepîna onca eme çewne şima de ebe weşîye, beme meyman. Înşallah ewro kî ma ra honde, tepîya ameyme peynîya bername. Ez kî xatirê xo sima ra wazen, weşîye rindê de bimanê sima, hata ke ma ameyme xatir be sima.